Akut nywar gwed mi dhøg Cøl, wu madh wan, wu madh wan wu bënn, kì kajade wun aban. Pwøj o døg wa wiye, en ayim jal pwöny miye wa bënn, en a Yesu Kristo wë. Dicyäng, wa nuti pödh abøle kì yi pwöny mi dhøg Cøl, o waya cyäng menani ba cyäng mi pwöny kì wi tung mi kwan, o kanya yik gïn oyik okö ba mi pwöny dicyäng ba päg. Menani ba ryew pwöny mi cyäng menani. Päg ba gïï piny me per gøn teg car kì yij bëëd mi dhanhø bënn gøn. Dhanhø men-a áyïëy ki Jwøk, a dhanhø men-a óyïëy ki Jwøk. Päg ba gïï piny me per gøn teg. Keløg áyï ba wïy, áyï ba mey, kany ni kany ni yïn, päg, bëëd mi päg, ba gïï piny me per gøn teg. Keløg yï ka be ywöm ri, dwaddi bëëd en yï ngany, yï da päg kì kwøb ywöm røw, yï ka be ywöm, yï omäg ki ka me bëëd yï ying yï ywöm, meni ba päg. Keløg yï ka ba may, jamm-a kääl yïn, kì ba yij møg-a, rij møg-a kääl yïn, ka lunyi gen ki päng, meni cwøl-a ba päg. Gïn gïn ying yï, kipe o pädhi ki yu adyër, pädhi kì bang ka bëëd kì da päg. Päg, en yij gøn nuti di pwöny men. Dhanhø bënn gøn, ngan dwøng ki öthin, ngan wij pel, ki ngan wij gug, ngan jaat, ki ngan dikär, ji bënn yï da kwan cyäng me ba 24. Bong dhanhø ma twönø yi Jwøk kì ri møgani, de gïj mene ni ólunye bënn kì kwøb päg mi ji, gø päg-a dïngø kì kwan cyäng møg-a muuj Jwøk. O møgani gen-a ri gen-a köbwa, yige pwönyan kì cyäng men-a, cyäng gwøg ádäg men-a ápödh. Te dicyäng, wø pödh bøle kì kwøb pwöny mi päg. Møgani ba nying ji ábïryew. Ba gwedø kì ya kì kenyani. O dicyäng, cyäng dwäy ba 22, wa ying-a dwäy cwøl-a Køn Gag ki dhø Cøl. Ba 10 dwädø kì yij run. Menni ba cyäng gwøg ádäg, cyäng gwøg ádäg di yanen. Päg, päg. Men-a ying, nying møg-a ying mal, gïti ábïryew, ba nying ji møg-a gwed wäj, møg-a nud kì wäny men-a cwøl-a Cigg-a Nyän, Cigg-a Nyän. Yá köb a ko päg, de päg mene ti thyew, dwaddi yan kinni obëëd ba twöjji ki wänyi kwërø. Kipe wänyi kwërø, en de jammì møg-a nudd kì rëj gøn, en yij gøn de pwöny mi jammì gïr car ki men dwøng. Wänyi kwërø, men-a ba Cigg-a Nyän, kwan wäj møgani, møg-a ying yij gøn. Kwan wäj møgani ge ba 27. 27. 27. Menani ba kwan wäj møg Cigg-a Nyän. Kwan wäj møg Cigg-a Nyän. Anan, Cigg-a Nyän møgani, ji møg-a ágwed gen. Kwan jini ba ábïryew. Ba ábïryew. Kwan jini ge ba ábïryew. Nyel a ying mal, yïd-a wänyi ákyel, a cwøl-a Mathiu, yïd-a wänyi ákyel ágwed en. Wänyi ákyel ágwed en, a nyel ni cwøl á Mathiu. En a yab kwøb bënn, en a gwed møgani bënn, møg-a lïngi en kì yï ji, kì møg-a nenni en, kì møg-a lïngi en kì wëy Yesu. En a gwed wänyi ákyel. Men-a ba áryew, ba nyel cwøl á Mak. Mak men-a thyew, ágwed wänyi ákyel. Kì kenyani, ágöggi ka wäjji áryew bï wøgani. Ji áryew. Nyel cwøl á Luk. Luk menani, ágwed wäjji áryew. Wäjji áryew møgani ba ngø? Wänyi men-a cwøl á Luk, ba nyel ni ágwed gøn, kì wänyi men-a cwøl á ba ngø? Gwøgi Tyëng Wödø. Meni wøng-a kinni. Keløg á Gwøgi Tyëng Wödø, kääl wa wäg. Kinni ba Luk a gwedi, meni wøng-a kinni da nyel meg me nud me tøg. Yøla, ngwen ge keny. Gwøgi Tyëng Wödø, ágwed a Luk. Ya, nyel me nying gø cwøl á Yëhuda. Yëhuda. Lëy, Luk ágwed wäjji áryew, ayøl wänyi Luk, kì Gwøgi Tyëng Wödø. En ágwed wänyi ni. En ágwed wänyi ni. Anan, kinni göggi ba wäjji ángwen. Nyel cwøl á Yëhuda en, ágwed wänyi ákyel. Ákyel. Yëda wänyi ákyel. Ágwed en. Wa päng-a 27 kì kam ji ábïryew. Wäj. Anan, nyel cwøl á Pøøl. Pøøl ágwed wäj 13. 13 ágwed Pøøl kede gøn. Kwan wäj Pøøl ba 13. Lëy, ákyel, áryew, ka áryew, ágöggi ángwen, ka ákyel, ágöggi ábïj. Ábïj anan, ka rebe ki 13. Ca ágöggi ba di, ca ágöggi ba 18. Nyel cwøl á Yagob. Yagob ágwed wänyi ákyel. Yagob ágwed wänyi ákyel. Jøn. Yie da wäj ábïj. Yie da wäj ábïj. Ba lidhu gen. Gen en adi, da ma tøg. Amen ngø atøg kì kenyani. Kì ri wäj møg-a kømmi a en. Kì kwan gen ba 27. Amen ngø anudo ki kääl kì yïa. Ba ji ábïryew ki dyër. Ágwed wäj møgani. Ba ji ábïryew. Da nyel me ba bï da gen, cwøl-a Pïtør. Pïtør meni ni ágwed-a wäj áryew. Pïtør ágwed-a wäj áryew. Meni wøng-a kinni, kwan wäj møgani, kwan wäj møg-a ba 27 møgani, ge gwed-a ji ábïdäg. Path ábïryew. Path ábïryew. Ji ábïdäg ágwed cigg-a nyän. Cigg-a nyän ge gwed a ji ábïdäg. Ji ábïdäg. Nyel-a cwøl-a Mathiu, ki nyel-a cwøl-a Mak, ki nyel-a cwøl-a Yakob. Ki nyel-a cwøl-a Mathiu, ki nyel-a cwøl-a Mak, ki nyel-a cwøl-a Yakob. Ki nyel-a cwøl-a Yëhuda. Yagani gen ángwen. Wänyi ágwed gen ba ákyel, ákyel, ákyel. Dhanhø men-a yïëdi wäj møg-a ngeny kì kelli gen bënn, ágwedø ki wäj møg-a ngeny, bene Pøøl. Nyel-a cwøl-a Pøøl ágwedø, kwan wäj ágwed en ba 13. Nyel-a käl bang Pøøl, cwøl-a Jøn, en a ágwed wäj ábïj. Nyel-a käl bang Jøn, en e ba Luk, ágwed wäj áryew. Kì kenyani, cigg-a nyän, ka päng kwan wäj cigg-a nyän, ga 27, päng a kelli ji ábïdäg. En a käl pwøbø päg, men-a kømmi ya kì kenyani. Päg. Päg. 27 päng a kelli ji ábïdäg. Ywa pängi bene en en. Møg-a ngeny, kwan gen ba 13, ge gwed-a nyel-a cwøl-a Pøøl. Men-a käl bang Pøøl kì ngeny wäj ba Jøn. Wäj ábïj ágwed en. Dhanhø men-a käl bang Jøn ba Luk. Wäj áryew ágwed en. O møg-a ákyel ba ji møg-a ágwed ki wäj ákyel, ákyel, ákyel. Menani bene päg. Anan, kwan, møg-a ba 27 ápäng yan kì kaami ji ábïdäg. 27 ba gwøgi ji ábïdäg. Anan, wiy yï lunyi yan ki kïdhø yi wäny, kiri akud møg-a ying a nyi nëngø Yëso ki gwøg mø bän. Yëso ábëëd yïdha akud adi? Yïdha ji mø kwan gen ba 70 ma oren. 70. Gi pängen a áryew, áryew, áryew. 70, gi pängen a áryew, áryew, áryew. Okääl-a, keløg yï dwa päng 70. 70 dwa di päng. O ji møgani ge ba 70 ge dwa di ör ge ba áryew, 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 áryew. Meni ni ba ji ákyel ba päg. Kane yï gø beni yie. Da ji ma kwan gen ba 12. Kì ör, gï ör e thyew e ge ba áryew. Kì ör, gï ör en ge ba áryew, áryew. Meni thyew ba päg. Yakøb áree, ywa a mïdhi gøn ji ge ba käd ángwen. Da ji ádäg thyew. Ádäg nöt. O ka lunye ben da ádäg. O da ákyel. Ji møg-a ying buti Yëso. Wiy døg gwøg yan ki yuni. Yëso e kenyini, didyer, cïb ki men ba didyer en, didyer meneni, da dhanhø ákyel, men e cäg ki gøn. Dhanhø ákyel men e cäg ki gøn. Kedi bun ákyel, da ji ádäg. Ádäg møg-a cäg ki gøn. Møg-a lu kedhe. Da ji 12. Møg-a cäg ki gøn. Møg-a kedhe ca käg kedi da akut 70. Meneni men cïb kinni ba Yëso. Anan, kiri ji møg-a cäg ki gøn, dhanhø men cäg ki gøn, da nyel ákyel. Ayøla Jøn. Ka rum yi Jøn, yayi men-a cäg ki gøn kedi, yayi ni ba ji ádäg møgani. Ji ádäg møgani, ge kääleri ji ábïryew, ji 12 møg. Akunani. O akut men, men-a ying cän, akun-a ying keny. Møg ba ji møg-a nyören yï ji. Keny-a áceg e ör ki ji møg gen-a, ji møg keny-a ör gïn, gï ör en ba, kwan gen ba, ákäb ki 70 kere ji, anan ji ni gï ör en ge ba áryew, áryew. 70, gï óren ge ba áryew, áryew, áryew. Menani wøng-a kinni, ge ba käd ádï. Ge ba käd ádï ya óren. Menani wøng-a kinni, 70, ka ápängi kì kelli 35, en a kääl áryew. 70, pängi yïn kì kelli ji 35, kääl áryew. Kääl áryew. Men ba e yor, 12, ka ápängi kì kelli, kì käd tyel ábïkyel. Tyel ábïkyel. Kelli a ba käd ábïkyel, en a kääl áryew. Menani ba kwan ji, ya kwan ji. Yïe da 70 ma kwany kì kelli ji. Anan 70 ni ka áceg gen ki päg. Ka ngà bëëde ge nu ceg gen ki or, ka ngà bëëde ge nu ceg ki or kì yïe. Gï ákwany en kì kelli ji e kwan gen ba 70 o anan. O cege ki päg. Nyi käbbi ka áryew, o gï nyi óren, áryew, áryew, áryew. Men ba kud, men ba ngø, menani ba ngø en a kud. Men a kedhi yï ji. Møg-a dwaddi en. Áryew, kì ka bene e ibi mal ge bi, ibi ri gøn. Ibi ri gøn. Yïe da 70, anan, a døg du kwan ge nwøng, a gøggi ba, yïe da 12. 12, menani, 12, ka lunyi gïn i or, gï or en, áryew, áryew. Ka nyi kedhen da käj me nyi kedhen, ji ádäg møg, en a nyi kelli ki gøn. A yøl John, ki Peter, ki Yakob. Yag ádäg. A nyi kedhø ki gøn da käj me nyi kedhen, me yag ni ga 12, ábïngwen nyi wiy wäg. Nyi käbbi ka ádäg me kedhi ki gøn. Da käj ma nyi kedhø yi Yëso, be nyi kedhi käjji ni, ki ji jøg bangø bënn ga 12, de nyi käbbi ka ádäg, kì kelli pyär wïj da áryew, me kedhi gøn. Ni ka kedhen wïj kïdhi. Ákälli John, ki Peter, ki Yakob. Keny-a ákedhen be tïng nya ókwër mal. E kedh-a ød, ákedh-a yag ni ga ádäg gï ákälän. Menani ma yø mi päg kì yïe. Cyäng-a ákïdhi e yï bur. Dhanhø men-a ácädhø ki gøn, kedhi gøn. Ba Jøn. Jøn ni, en a gwed, a tin, kì møg-a kømmi a kwøbbi wäj, a gwed kì wäj ábïj. Jøn ni, en a cädhø ki gøn, kì käjj-a källi bënn. Kipe kinni, en a bëëde ba dhanhø men-a cäg ki gøn, o dhanhø menani, en a cädhø ki gøn ceth, kì yij käjji ni bënn. Jøn ni, en a ba dhanhø men-a kedh kì cän kì kelli yay men bënn gøn. Yay men ba 70, kì yay men ba 12. Jøn ni, en a kedhø kì cän, a kedh yij lägø. Kun di wë Yëso kì cän, a kedh kì run 98. Yëso a kedh kì kömi läb, kì yij run 33. O jalni, a yøl dhanhø men-a bëëd cäg kere, kì budde. Menani, en a ba cän ji møg-a kedh yij lägø me. Menani ba yöö men-a päng ji. Yöö men-a päg en. Kääl møgani ri yï päg kadi. Keløg-a ji møg-a nyi nëngi ki gwöög. Gwöög nyi päng yïn kidi. Álidh yïn. Keny-a päg en, ji møg-a kwany en, gï kwany en a ba 70, anan gï päng en, keny-a päg en, gï päng en áryew, áryew, áryew. Ka ör gïn. Gen a kedhi yï yay me pwöny. Áryew ni ka ör gïn ga áryew. Gï nëngi en ki teg. 12. Ka ör gïn. Gï nëngi en ki teg. Tengeni ámuuj, yi bøl ki yöör ji áryew møg-a ör gen, da teg me mëggi gen, men-a kedhi be gwøg gen áryew gen a göög. Gen áryew gen a göög. Men bene päg. Ka wiy wa bïa ri kwan. Kwan ji møg-a árige bënn wëy kwërø, kì cyäng-a ör wëy kwërø yi Yëso. Ba ágwedø kinni kwan gen ábëëd á 120. 120. Men bene kwan ji. Cyäng-a ör gøn wëy kwërø. Anan, wëy kwër ábï kömi ji me ba 120. Kì ri 120 menani, da dhanhø ma dhwödh mal, kì kelli gen, ka e cøgø ki pwöny kì cyängani. Anan, dhanhø men-a pwöny kì cyängani, acwøl-a Pïtør, ji áyïëy kì cyängani ba 3000. 3000 møgani, gen a dwaddi kwayi. Gen a dwaddi kwayi. Kì kenyi ni, 3000 møgani, gen o pängi wa gen kì kelli ji 120. Dhanhø ákyel ókwany ádï? Ji møg-a gø pwönyi en, keløg wa dø kenni ji møgani, pängi wa. 3000, pängi yïn kì kelli ji 120. Ba päg. Ji áyïëy kì cyäng-a pwönyi yi Pïtør, møg-a áyïëy kwan gen ba 3000. 3000 menani, a yøl ji møg-a áyïëy, ge ba ji me nyän mø dwaddi pwöny, o cigg møg-a köbbi gen Yëso kinni pwönyu ji møgani ki møg-a pwönya wun. Anan, 3000 päng kì kelli ji 120. Ónywøl angø? Ba päg. 3000, ji me kwan gen ba 3000. Päng gen kì kelli ji me kwan gen ba 120. Dhanhø ákyel ópädhi ka ádï? Cägi kwän. Gïj men-a yïng a cwøl yïn ba wen kì cingi, ba gï piny thyew me cuggi yïn ki køny, ki kwän. De päg ba gïn dwaddi thyew kinni o ngan mi göög kì kwøb päg. Dhanhø ákyel kwany-a ji 25. Bene ji møg-a ngø akwayi en. Ji 25. 25 menani, kì yij cigg mi ør jwøk men-a cwøl-a Mission. Ba kinni, keløg ji áyïëy kì pac, kwan gen wädhi ri 25, ge ócuggi ki yïëbø ki ør jwøk. Bene keny-a kääl-a cigg en møg Mission. Anudd-a kì yij wänyi cigg kinni keløg ji kì pac ge wädh kwan gen áwädh yi 25. Ge ócuggi yïëbø ki keng me kwäjji gen. Keløg møgani ge kuj yïn, menani bene keny-a kääl-a kwøb møgani. Kwøb møg-a nudd-a kì yij cigg mi ør jwøk men-a cwøl-a Mashyakhiya. Kinni ba yïëy, kinni pac, keløg ji møg-a yïëy kì pac menani, kwan gen wädhi yi 25, ge ócuggi yïëbø ki ør jwøk. Keny me nyi cuggi gen, me nyi kwäjji gen. O tyëng Yëhud, keny-a ábëëd gen, mi 120, 120 ka tum kääl gen, keny-a ákøl ge yïn. Keny-a ákøl ge yïn, ba kinni keløg kääl ótum ki 120 ge ca yieb ki keny-a cwøl gen-a synagogue. Meni keny-a áör wëy kwër kömi gen ga 120, meni ni ge bëëdø kì yij nen jwøk kì kenyani, kì yij nen tyëng Yëhud kì kenyani, ba kinni ge ba bur yi cwøk. Ama kì yï tyëng Yëhud, keløg käl gen, kwan gen, käl, ba nyi kwan ka käl. Käl møg-a tum ki 120 ge ca yieb ki keny-a cwøl-a synagogue, me nyi cuggi gen kì cyäng gwøg, cyäng Sabbath. Ni ken. Áyod yïn anan, e gïn-a wøngø yi päg. Keny-a kääl-a yi cigg, kì ri run Musa, run gøn ba 120. 120 päng-a tyel ádäg. Run Musa ba 120, de ge päng-a ge ba kääd ádäg. Yie run Musa ge ba 120 päng ki tyel ádäg. Meni wøng-a kinni 120 ka pängi kì kam jamm-a ádäg, kam ádäg, kääl-a 40. 40 møgani, ya dwaddi oyï bëëd yï ngäny wøw, kinni päg kì wäny bëëd ádï. Kì kenyani, men ba run-a ágöggi Musa. Run møgani, ábëëd yi käjj ádäg. Yi ábëëd yi yethi käjj ádäg. O yethi käjj ádäg møgani, käjj ákyel ábëëd en ka wun 40, käjj ákyel ábëëd en ka wun 40, käjj ákyel ábëëd en ka wun 40. Run gøn møg-a ba 120, ge päng ka kääd ádäg. Men-a ying mal, ba men-a ábëëde kì pödhi Rïp. Ánywøl yi pödhi Rïp, ka e pïdhø pödhi Rïp, ka wädhi en yi run 40 kì pödhi Rïp. Ádï me kedh en wøg kì yij pödhani, áceddi kun-a kedh en. Ábëëdø kì kunani ki run 40 thyew. Ka rum en ki bëëdø kì kunani, kun-a ákedh en, ádøgø kì bëën wøg kì kunani, a bëën en keny-a kääl gø jwøk kì pödhani, ka keny-a cwøl-a odar. Odar. Odar menani, ábëëd rij gøn-a ca jini ki kwayi ki run 40. Áyïdhi yïn. Run gøn, møg-a mëggi jwøk ba 120. 120, ábëëd yi käjj ádäg. O kì yij ádäg møgani, keny-a ákwöngi ki bëëd, ayøl keny-a ánywøli, ábëëd yi gøn ka wun 40. Ka paani ni gø wïj yen. Ka kedh-a pödhi megø, ka e bëëdø kì pödhani kì wun 40. Wun 40 yi kenyani, wun 40 kì kenyani. Wun 40 kì yodar, kì kenyani, áyïënga gøl rädh Rïp, e ba ngø, yïënga tha cigg mi rädh Rïp kì wangani, o kì kenyani thyew, áyïënga, ábëëde ba kwäyi mi dyëg. Kì kenyani, ábëëde ba dhanhø ma dwaddi røny, kinni ogöggi ba dhanhø ma kwany law mi rädh. Ápïdh yi paanani, gøl ábëëd en, ama ábëëde ba kwany yi nyi rädh men-a ápïdhi, nyi rädh men-a ágwenni yi nam, men-a ágwenni wäg yi nam. Ábëëd kenyani ki run 40. Anan, ádøggi bëëd yi kenyani ki run 40, e ba kwäyi mi dyëg. Jal-a bur, jal-a lunyi ki kwany. Akwany gøn ápärø ki wäd gøn. Jal ma ábëëde bong wäd gøn. Jal-a nyømi nya gøn. Ábëëdø kì kenyani ki run 40, e yïënga ngø, e kwayi dyëg. Kì kenyani, bene run gøn, run-a ca ágwøg, ágöggi gøn jwøk. Run møgani, bene run ni, run 40. En a kääl gøn ji møgani wäg, en a kwayi gøn ji møgani, møg-a kääl wäg kì pödh Rïp. Alïdh yin, menani bene päg, run gøn ápäng wa, men wøng-a kinni, kwan cäng mø gøn, yïëd-a bëëd ma ábëëde kenyani, á ngø nywøl bëëd ma ábëëde kenyani, á ngø nywøl bëëd ma ábëëde kenyani, o ngø nywøl gïn-a bëëd ma ábëëde kenyani. Kì kenyani, keny-a áyïënga bang dyëg. Gïn-a nywøl yi bëëd gøn kì bang dyëg ba kinni ádïdø ki tegø pyëw. Kipe kinni dyëg, gï kwayen kì bang tegø pyëw. O gïn-a nywøl gïn menani thyew kì kenyani, ba lebø gøn ágöggi ca dwal. Kipe bong dhanhø ma kööb gen kì yij cyäng kì yij run møgani bënn. Ma rïje bang dyëg, rïje bang dyëg. Ayud yin, møgani per ken te, keløg yï ba nged dhanhø ma ying öd jwøk men-a cwøl-a macin, keny-a kääl-a yi cigg møg-a tïn. Keny-a kääl-a yi cigg møg-a tïn, møg-a kööb kinni tyëng keny-a jwøk men-a cwøl-a macekiya, keny-a kääl-a yi cigg møg-a kööb kinni keløg kwan gen wädhi yi 25. A ba gwed kì yij wänyi cigg mø gen. Kääl-a keny ngø? Kääl-a yi päg. Yi päg. Cyäng-a áyïëy ji, ge yïëy kwan gen, cyäng-a áyïëy ji, yi cyäng-a ábëën wëy kwër, ge bëëde, ji-a kömi ge ábëën wëy kwër, kwan gen ábëëde ba 120. O ji-a áyïëy, ge ábëëde kwan gen ba 3000. 3000 møgani, gen a päng kì kaami ji 120. En a kääl kinni dhanhø ákyel opwönyi ji ma kwan gen ba 25. En a kääl kwøb kinni, yi öd jwøk mi macekiya, kinni 25 møgani, dwaddi bëëd yïëy da ábon. Ji 25, dwaddi bëëd e da ábon ma kwayi gen. Kipe kinni ji møg-a yï gen ábëën yi wëy kwër kì cyängani, a kwan gen ba 120, anan dhanhø ákyel ánëng ki ji 25 ma kwayen. Dhanhø menani, en a bëëd kinni päng gwøg. Päng gwøg ba gïï piny me per gøn teg, e päng gwøg kì keny. Päg, wa kø e ko päg. Kipe ko wädh bëëd ba päg me päng wa kì yømyøw. De en a twöj en ki wänyi kwërø, e ko päg kì kenyani. Obëëd da gïj me wängi en, kinni, e de, ji møg-a kwan gen ba 25, anëng gen ki okwër ákyel me kwayi gen. Okwër menani, en a kääl kwøbbi kinni okwër menani dwaddi bëëd e da dhanhø bur gø me dømi. Ayud yin, bene yöö men-a gwøg yi jwøk kinni owönø gøn kedhe be taay. Alïdh yin, 25. Menani bene kwan kengi jwøk, kwan kengi jwøk møg-a gwøg yi jwøk. Yi cyäng-a or gøn wëy kwërø. Menani bene kwan kengi jwøk. 25. Gen a kääl kwøbbi kinni, o ge tayi gen. Ge pwönyi gen, o ge kän ge mal ki ji, møg-a kedhe be käl ngø? A kedhe be käl wööd. Bene yöö a bëëne ngø? A bëënø yi bur jwøk. Men-a yie kinni ge ngø, ge nyi cugg-a yethi kääl. Nuti bëëde ba Catholic. Nuti bëëde a Khamsiniya. Nuti bëëde a Injiliya. Nuti bëëde ba bong ge kì bøl keny ni ge bëëde ge ba tyëng-a yïëy. Kengi jwøk, kì cyängani kwan gen cyäng-a bëënø wëy kwërø. Kengi jwøk møg-a cïbe piny kì bøl kenyani, kwan gen a bëëde ba 25. Ge nu bëëde ba Catholic, ge nu bëëde ba mission, ge nu bëëde ba, gen ge ba bur wë, ge ba tyëng bang Yëso. Kipe kinni, kì yie wa Cøl, wa nyi ca kwøbbi kinni, keng jwøk men-a ngäny gen, keng jwøk men-a mal cwøl ba Catholic. De, lïngi møg. Catholic. Ba pac me cwøl-a Röm, en a di ajag yi jal cwøl-a Pope yï gen. O wun jwøk, ákedh-a pan-a cwøl-a Sharq al-Awsat, piny Israel ákedh-a wun jwøk. O Catholic, e Röm kì bøl kenyani, en a cwøl-a cöggi piny. Yëso ko kinni cöggi kì keny ngø? Jerusalem. Ka ókedhi ngø? Yahudiya. Ka ókedhi keny ngø? Ka ókedhi Samira. Ka árum Samira ka ókedhi cøngø, ákedhi ngø? Cöggi piny. Cöggi piny kenyani ba Röm kì wangani. En ba cöggi piny. Ya dwaddi yï köbbi kì päg menani, ba kinni, kwan kengi jwøk. Kì cyängani, cyäng-a bëënø wëy kwërø, kwan gen a bëëde ba 25. Kipe, jini, gen a nëng, dhanhø ákyel a nëng ki ji 25 ma kwayen. O dhanhø men-a kwayi jini, ri gøn da wëy kwer. Da ngø a cöb? Keny-a ácög gwøg men-a cing dhanhø ákyel. En a kääl kwøbb-a pyën-a pyëddi ji. Kì kenyani, pwönyi mi päg, ba gïn me per gøn teg. Wiy, ya døg-a kääl kömi kwøbb pwönyi mi cyäng men, yi päg. Ba kinni, wäjji kwe, wäj cigg-a nyän, ge gwed-a ji dïngø? Ji ábïdäg. Wäny-a cwøl ni-a Ahad al-Jadid. Ba kwan ji møg-a gwed wäj møgani, ge ba ábïdäg. Ábïdängani, da dhanhø ákyel, ma gwed ki wäj, kwan wäj ágwed en, ba 13. Dhanhø men-a ákyel thyew, ágwed ki wäj ábïj. Dhanhø men-a ákyel. Dhanhø ákyel ágwed ki wäj 13. Dhanhø ákyel ágwed ki wäj ábïj. Dhanhø men-a ákyel, ágwed ki wäj áryew. Dhanhø men-a ákyel, ágwed ki wäny ákyel. Dhanhø men-a ákyel ágwed ki wäj áryew, da dhanhø ma ágwed ki wäj áryew keri. Ji áryew ágwed ki wäj áryew. O ji ángwen, ge gwed wäj ákyel, ákyel. Møgani ge gwed ákyel, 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 ákyel. Men, ba ji ábïdäg, ágwed. Wun døj, dhanhø ákyel, ayøla, Pøøl, ágwed wäj kwan gen ba 13, nyel-a kääl bang ki møg-a ngeny, ba Jøn, ágwed wäj ábïj, nyel-a kääl bang Jøn, ba Pïtør, ágwed wäj áryew, ki ge ki Luk, ge gwed wäj áryew. O wäj ángwen, ágwed-a ji ákyel, ákyel, ákyel. Menani, bene päg, men-a päng wa, kwan wäj, møg-a ba 27. Yi kam ni kelli ji ábïdäg. Anan wa dwöög yi ngø? Ji a yïëy, wa bï kwan ji a yïëy. Kinni kwan gen ábëëd, e ba, ji a kömi ge bëën wëy kwer. Ábëëd ge cuggi kej ákyel. Kwan ge bëëd e ba 120. O 120 menani, 120, kì yï tyëng Yëhud, gen a yï kedhi dyër mi cuggi kej ákyel. E ge ba bur jwøk. A nyi cuggi yï tyëng Yëhud. Anan keny-a ábëën gen. Ábëën wëy kwer, dhanhø ákyel ma dhødhø mal kal gen, keny-a pwöny gø ji, ge kän ki pwöny menani áwiy o ji 3000 ge yïëy gen. Ki jwøk. 3000 menani, en a päng yïn kì kam 120, en a kääl kwøbbi kinni, dhanhø ákyel ánëng yi jwøk ki ji 25, ma kway en. 25 menani en a kääl cigg møg-a nud kì Macekiya, kinni keløg á kwan ji wädhi yi 25, ge cigg-a yieb ki ød jwøk. Bene keny-a kääl yi cigg møg-a nud kì yï tyëng Macekiya. O run Musa, run gøn ba 120, o ge päng, e ba kääddi ádäg. Kääddi ádäg, e run Musa, ayøla 40, møg-a ábëëd en kì gøl Faraon, ki møg-a 40, møg-a ábëëd en e kwaye dyëg ør gøn, 40, e kwaye ngø, kwaye jwi jwøk. Kì kenyini, Faraon en e ba räädh gøn, kì kenyini, ør gøn en e ba jang gøn, kì kenyini, jwøk en e ba jang gøn. Men nyodhi kinni, cøg run gøn, ge thum ka jwøk. Cøg gwøg mi gøn athum ka jwøk. Kì run 80, ge thum ka ji møg. Eri run 40, en a gø cadh en ki jwøk. E gø ka jwøk. Oyinø. Eri run møgi, ama dhanhø ámëgg-a run. Run møg-a ámuuj jwøk. E kwëng mi gøn ba 120. Run møgi møg-a døng, ge mëggi jwøk. Lwäng men-a mëggi jwøk. Ji 25 ge ócuggi ki kwayø kì yïí. De ba gen-a göggi di cäng tin. Päg ba gïï piny me per gøn teg, wun a yøl a kud mi ørgwed mi dhø cøl. Kinni rum mø päg. Keløg-a rumi ba gwir yïn, päg ba päg ki yöö dyër. De jwøgi men-a yïëy yïn ba jwøg mø ngäny päg. Keløg yï kuj päg, cyäng-a yïëy jwøgi yïn, yï ceg-a nëngi en ki rum mø päg. Keløg yï kuj päg, cyäng-a yïëy ki jwøg, jwøg yï ceg-a nëngi en ki ngäny wøw mi päg. Keløg-a kwan cyäng møgi a päng yïn, keløg-a gwøg mi päng yïn, keløg-a yöö mi a päng yïn, keløg-a gïn-a ying cingi a päng yïn, yï ceg-a nëngø yi jwøk ki rum mø päg, ki päg kinni päg ba gïï piny, men-a ba ákyel kì kelli jammì møg-a nyi mëgg dhanhø yi jwøk, en e ngan-a yïëy. Yï kuj päg, yïëy ki jwøk, yï ópwönyi en, kinni yï ópäg adi. Yï kuj kwäy, yïëy ki jwøk, yï ópwönyi en ki kwäy, ki päg kinni, ji møg-a bëëd kwan ge ba 120, wëy kwëy men-a bï kömi gen, dhanhø ákyel ánëng ki 25 me kwayø en. O kwan 25, kì yij wäny, da gïn wøngen. Ni mi ka bëëde kwan 120 da gïn wøngen, kwan 25 cøw da gïn wøngen. De yab møgani, á ngø wøng kwan møgani. Wø cung keny, gïti keny-a yïdwa, yi cyäng gwøg ábïj, kì ørgwed mi dhø cøl, kì pwöny kì witung mi ngø, witung mi dhøg. Men ba witung mi kwän, wa ying yi kwøb päg anan. De wiy mädh røw mi jwøk ki døjø mi gøn. Wu kwayø en, wu mïdh en, gïti keny-a yïdwa. Wu ba mädh yïwøn, per wu tegø kì yïwøn, wa dwaddi kinni, wu dïd wun ki dhøg cøl, gwed ki rang. Ni mi ka bëëd wu ngäny, wu lïng, wu kööb. Wiy mädh røw mi jwøk óbëëd ki wun, mädh wa bënn, ba ki bëëd wun, wu ba mädh yïwøn kì keny-a bëëd wun a bän. Dïdwa ki dhøg, ka gögwa kipe dhøngani, obed en a ba nyudhi mi áthyew kipe dhøgani nyudhi ji. Døj, wø yït,